Mama, joget kere. Mai joget, Pak. Kone na sala joget. Joget deh, Pak. Hei. Na mau jauh, kayak ku tai, aduh, mata kere, Pak. Hai. Cepet deh, kali 50. Lao. Goyang, kakak. Aduh, kok gitu, anak?